Cudzy. Dopiyro co śleceli nōm Gody, Sylwester i Nowy Rok. Niywtore fajrowali bali i dwa tydnie za rajōm. Ludzie tak ci jakosik zawarli sie we sia, a i tyż prowdōm żodyn sie niy tropiōł ô inkszych. Grunt, co jo mōm co do garca wrajzić, mało wiela szluknōńć i we życi mi je ciepluśko, a ô reszt to niych sie tam we Warszawie tropiōm, abo nojlepszy niych Pōnbōczek ślumpi. A mie sie tak przi Nowym Lecie spōmnioł jedyn chop, ze wtorym cufalowo trefiołech sie kilanŏście razy bez ôstatnie 30 lŏt. Wiycie, żodyn tak po prowdzie go niy znōł, żodyn ô nim nic niy miarkowoł. Skōndsik sie wziōn, skany sie przikludzioł, niy mioł ôjca ani matki, ani psioka w corne łatki. Ôn sie wziōn ino ze słyszyniŏ. Piyrszy rŏz spiknōłech sie z nim we katowickim Monopolu, jakesik możno 30 pora lŏt tymu nazŏd. Siedzioł blank sōm, a wejzdrzōł, wbiōł, dziwoł sie we spodek swojigo achtlika. W tym czas ci było we Katowicach pora szykownych nocnych kaczmōw, kaj szło i potańcować, i szluknōńć ze kamratami mało wiela. Jŏch bōł ugŏdany ze jednōm gryfnōm dziołchōm, he, dziołchōm, świyrgołuszkōm to ôna już downo niy była. Po jakijsik godzinie spomiarkowołech, że ôna pewnikiem już sie niy pokoże, i bez to sztyjc napoczōnech kukać na tego cudzego chopa. Niy, niy skuli tego, co wy myślicie, a jŏ miarkujã, ino bez to, iże zdoł ci mi sie ôn jakisik jankorny, jakisik taki, choby blank niy miarkowoł, co sie kole niego dzieje. Jak po prowdzie to wyglōndoł choby liter gorzoły na trzech. Tela, co dwōch niy prziszło. Niy bōł ci tyn cudzy stary, ale tak po paru gryfnych sznapslikach ôzwoł sie ino tela. Wiycie, panie Eugyn, jŏch mu sie już skorzij przedstawioł. Zawdy nowonarodzōnym dzieckōm gŏdŏ sie: „Witejcie na tym piyknym świecie”. A jŏ? A jŏ już moga na isto po lekuśku rzōndzić: Bawcie sie wszyjske same. Cosik tam jeszcze mrōncoł, iże chciołby być jak kamela, nikej tyn szif pustyni, wtory przemiynioł zeżrite winogrona na bimber driny we swojim puklu, i telach go widzioł. Za ôbsztalowano gorzoła jŏ musioł zabulić. Zleciało pora lŏt, a jŏch sztyjc krajzowoł miyndzy Chorzowym, Warszawōm a Poznanim, kajech bōł rubōm fiszōm na tych ichnych miyndzynarodowych targach poznańskich. Byłech już deczko usiotany robotōm, za dwa dni miało być ôtwarcie targōw i chciołech sie zdziebko dychnōńć. Sōm, sōm, bez kamratōw, bez mojij kolōny, wtoro stawiała tyn nasz sztand na tych targach. Miyszkołech net bez miesiōnc we hotelu Wielkopolska, kaj znołech już wszyjskich. Zicnōłech sie we restaurancie, we winklu, ôbsztalowołech sie mało wiela i glaska whisky ku tymu. Ôrŏz przilazuje ku mie Jorg, ôber, i gŏdŏ, co za wszyjsko dzisiej buli tyn chop kole samych dźwiyrzi. Niy dołech skorzij pozōr, ale terŏzki na isto zdoł mi sie blank znajōmy. Niy zetrwało ćwierć godziny, już siedzieli my do kupy przi jednym tiszu. Ôn mie zarŏzki poznoł, a mie potrzeba było pora minutek, coby sie go spōmnieć. Mioł ci ôn już połno życi, ale jeszcze ze cwekym gŏdoł. Bocza do dzisiej jedne, co mi tyn cudzy pedzioł. Po puklatej drodze polskij rozum poszoł w sino dal. Cosik jeszcze takigo, iże absurdym je żōndać piyńciu rzeczy ôd piyńciu ôsōb. Szacunku ôd gupiego, podarōnku ôd biydnego, dobra ôd wroga, dobryj rady ôd zŏwistnego i wierności ôd kobiyty. Szluknōł swoja glaska, zamyśloł sie tak jakosik jankornie i po długszyj chwilce wybeblŏł jeszcze: „Du gehst zu Frauen? Vergiss die Peitsche nicht!” Na nasze szłoby to przetuplikować: „Idziesz do babōw? Niy zapōmnij, niy zabocz bica”. To beznać pedzioł Friedrich Nietzsche, rzyknōł mi jeszcze cudzy, ôbyrtnōł sie na piyńcie i telach go widzioł. Dziwŏcie sie pewnikym, po jakimu ôn rzōndziył rŏz po naszymu, no, net po naszymu, drugda wciepowoł słowecka po polskimu. Cosik mi sie zdŏ, że sam klapujōm mi terŏzki słowecka naszego wicmana Artura Andrusa. Pamiętał tylko tyle, że dziewczyna jego miała włosy blond, i pamiętał, że przyjechał skądś, lecz nie pamiętał kiedy ani skąd. Urodził się, ale nie wie gdzie. Potrafił pisać i modlić się, lecz czemu po góralsku, jeden Bóg naprawdę tylko wie.